Irene, kel logi piyo piyo, icidh isom. Alogo, papa. Utye nyaya somo ka jubesomo, jubebedo ngo gauche droite, gauche droite, apeca, jubewotho ngo gi dhoga toko. Calu ibesomo, miri kum somo. Embe an dong' gin ma dong' koma timo iri de calu jaranyodo, dong' atye abeculo somo. Piny ma ngima calu babangu gin eno pare, cek abing'iewo iri kite m'ukwayere. En ke amaru ungo nyaya acul somo i wi, urwo ka ibin iwok kud i somo. Mbe papa, anyutha biri ni piny matira. Tap, in nang'u cika kumwe, nyathi ng'ec beri bibedo ti. En kende nyathi para mangai ngai uketho nya adwoke somo i Bunia. Ucidho ga mon, eni kawono awinjo tieko mon abiro zo kuca, eni wiya daro nyothre. Calu in, aneno itye nyathin mariek, dong' be mit ang'o, som, man ke imiri kum somo. Saa ma isomo imani the thum, abecidho cwali i études supérieures, icidho somo. Ka imaru icidh doctorat, kuno de icidh ibed ni avocat, avocat manwang' de in, dong' mito icidh itim lembe zo calu m'ukwayere. Papa, somo uromi nadaru. Koro kuma maisha na sio bari somo i Bunia, ji somo université ni Bukwe. Tap, aneno atap de kuno in ibu weno, rema mito nang'u icidh ie. Dong' lembe no zo woth kumeno ba. Logi piyo piyo iting' 5,000 no. Ibicamo ko nyoya, dong' icam ko dok remi ka. Awinjo papa, ka dong' 5,000 ne ikethe yo kani? 5,000 akethe tap wi malo malo no, wan kede ineno ku lwongo mwangu malo malo eno. Iting' wi malo malo eno ba. Ber ba. Dong' iwoth ke piyo piyo. Aya. Pasia, an abecidhi somo. Somo eno ribedo kesi bitimo kud ang'o? An papa yero nya asom. Uromo cing' ka ne akadho, abidok somo ni Bukwe i Bunia. Tak ungo dong' atimo wa, ka watimo waca tundo ngo i Bunia. An to atundo i Bunia. Kene salo mwa enja ka watimo tic watimo no piero ang'wen mia abic. In ge bino ng'o ni timo. E Pasia kudi ketha wek somo yani. Eno wek umufla kedok pacu ke ayero lem ni papa. Ka ne kwero de abidwogo abiweko somo, abicidho nya acidh somo cio ka awodh uniforme matimo. Madame Babula Ngando. Awinjo. Nyamego, lembe ang'o ku can kubino? An keni abeparo lembe pa nyathini. Ini nya nyathin ma Pedo. Dong' bende yang tu winjiri mi tone, nyathina ya. Nyathina an akwero ngo, nyathina ndi asomo besomo. Der an awon Babula Ngando de asomo ngo. Dong' nene ni nyathina copo bisomo ngo. Nyathina beketho besomo, nyamego. Sasa aneno nang' ibedo ayima weng'i. Ke nyathi, nyathina nang' ulundu ubeponjo. Jale ni copo cidh isomo. Si. Isomo kuca ne iponjo ju, jubeponji maber niki. Dong' somo ne kende moko jera cel no. Are nang' abiro mito nyaya isom kadiri, dong' calu ma meru berero nyaya. Umak isom leno, nyamego, iwinjo kose ino ba? An nyathina be yo nyathini som e dar, eno gi meri de. Nyamego, dong' kesui gi dwendi do, an abewinjo do yani. An ko nyathini kuri keni ko nyanga yode ni bala ni nyanga. A dong' Pedo in ke nyai runo, scholarship aciculo. Aciculo, dong' somo nyai ruo kud aneno nyai ikeng'o somo no ba? Nzi, ibedo cidhi, lembe kano ba, atin wa kudi wa biwinjo. Ang'eyo ka isomo ngo nang'u kindwa ku umeru de dano pokri. Bu kumeno do. Tako kinde ke an yi para yi ya, giculo pesa somo ketho nya kindwa pokri ne timba Pedo, in isom peri to asoma icidh ni kuma malo. Aha, nyara ma Irene. Man aneno ibedo yero nyaya nang' itye kuda ku wec moko. Aneno nyaya wec ni icopo yere. Nyathin para, kan aneni kumae, aneno nyaya in ka isomo ndhu mandha, aneno nya urwo icopo bino bedo kono nyo maire de la ville. Embe i kite ma beneno ko kwo peri no, ma ka ibin ibed maire de la ville. E wunge papa. I gin no ma acidh somo ka nong' Pasia gicidho gini gikedo wijo. Ento giyere nya wang' acel gikedo sende siling 50,000. E an ke soma nwang'u de ngo saa acel de. Papa, ka acaka do kedo wijo no. Aha, nyara keweka kang'ier be laka pi 33. Utye kumae, somo m'ibesomo no, in ibesomo pir urwo peri. U France ubed uyero yo kuno nyaya pir avenir. Dong' avenir peri, kud ipar nya kedo wijo ca. Ebenwang'u piny mok ie. Ing'eyo kedo wijo ca, ka idok pacu, do jonyo the toki mi tuko. Nwang'u aryo, kan idok pacu, cingi do ile mi tuko ngo. Dong' an abekwei calu dhanu, ng'e nya kwo maeno m'ineno ma nya jukedo ko wic gi ang'o, gino ete zéro. Cika isom, urwo ibino cako ringo ku mutukari, iringo kud avion. Ugam timo ang'o? Ugam kelo bero ni ng'a? Ni family yeni. Ati ni kedo wijo, kud ipar nya kedo wijo urwo bikelo bero moko acel ni family mwa kae. Dong' an abekwayi akwaya, an acalu jaranyodo acopo kuno ngo i kumi, pirne jaluri yero nyaya warem jukuno ngo nurwang'ni. Kan akedha kuni, ici nyothri. A urwo kae bedoko ni ang'o, doko ywa ni nyero. Ineno ka wapoi kum dhanu mapol m'usomo, tic migi tye. Ve kawono kan apoi, anyutho iri dhanu m'usomo, ma kawono ku somo migi dhanu zo lworo gi alwora, jadit macalu Pascal Olamo. Ineno, kawono yeni lembe moko cime timo, emiyo nang'u juriemo can cen. Adok apoi kum jadit macalu Munganga Judak. Ineno gitye dhanu ma gisomo, ma somo ca nitye ko maler kabisa. In adok apoi kum journaliste ma julwongo nyinge Crispe Kayumto. Eno gino gitye dhanu ma somore m'uketho tinde iwinjo julwongo, "Oh, kono journaliste, kono munganga." Eno do poi wiya kum Prof Barnabé. Prof Barnabé ku somo kende ketho Prof Barnabé unyomo. Tye maleng' kawono in ka itundo pa Prof Barnabé, in de wazunga zunga. A dong' ke ipenj ng'atu kedo wic anyenyo kawono tye ku sende moko kadi mi gero ko kadi od lum de, inwang'u nyo mbe. Dong' an abeyero nyaya, nyara som. Lem ma ketho nyaya macak lwongo nya dhiang' unyono wang'adi no, an abemaru ngo. An dong' abekweyo kumae, yer lembe peri m'urem, ci ati wie calu wuru. Lem ma nya kono jukedo wic 30,000, nya 50,000 no, lem eno mbe i bang'a. Lembe ne nyotho wi magwei. Nyotho wi aredi. Kud inyer anyera ba, an eno aweco de de mi seri wang' acel. Lembe ne kane nyotho wi, an ang'o nya yer lembe peri m'urem ci wabicoko dhu lembe ne maka itim ang'o, idok i somo. Pasia. Abe? Papa do uweco mi tugo de ngo. Acidh bang' papa, papa yero nya emaru ngo lembe ca zo re. Ini nya dhanu m'ukedo wijo no. Lakini mo na on ma oti di pi kudu. Ipango da panga. Ka dong' ada bino mondo i lembe no tye kwamba mi ai kud i lembe no. Irene, iketho peri lembe urwo ne mutye iri ni lem ma kwong'a. Kena nya ba master de tye keni wabino wakedo wijo 50,000. Gin de gibidogo bino 50,000, wadok kusami papa kwero lembe no. Eyero lem pa acono, kud akekethu ke nyoth wiya, ake som para asoma kende. Ire m'iketho lem pa wuru iri utye lem ma kwong'a, Irene. A lem pa papa tye ma kwong'a. E peri pineno. Nyamego, nyamego, lembe ang'o ba ndugu ma nula para kire kire? Lem moko man ka dago nyinga ibilwongo ba. Nyingi ese ya. Anyong'a do, anyong'a ke ne to piny muleny. Nyati nyamego to. Ng'ana bere bere lunyi kuno Abulangando, kuno Abulangando ne. Ene nying' mi ton, ja ming'o de. Ton ang'o ma njare ko. Amari lembe acel a dong'. Nyathino besomo maber. Nyathino besomo do. Ci udong' lembe acel kende ma pud betonya ya. Lembe ang'o, nyamego? Lembe ni bedi shida, kuli kiri ci madho wang' idwongo kudo ka kandi, moko na sini ki cam di wek gi nyo munya juru wang' kiri tu cam ang'o. Nyamego, wondi neno ngo ba, kong'o se udo bang' acel, ka fodi abile ngo, rieko ma nya awodh kudu franga jale cidh, ucidho cul somo devoir. Kan abile ne binwang'u udo lembe zo do rombo ire wang' acel. Ero kesi dwoko kudu ko kwara peri na ido kudu lembe ne toni ya. Sasa ni ci pa jala nyisa, jala nyisa ka udwogo kuvuto taro kuvuto kud sabu i kume de bari, in i dhako kana ng'o m'ineno ma kiti inyisi bijome. Ene ke tike dwogo ku kwara peri ma nang'u nyamre ibeluwa ko kisa zo i. Nyamego, isa kina do lembe ang'o? Cing' iyero ira nyaya ka Pedo besomo ngo, lembe zo bibedo rac. Dong' tin aro Pedo besomo. Lembe m'udogo be za iri ne aneni, nyamego. Amito iwek ko. Min Pedo, eno ke dong' imiya dong' i kum tic aryo. Ene re kan adog apar ini nya umer arimba moko m'ugen sende ca ne nyaya. Ene ke m'ukadho ko, kula ma pin sene timre ngo vein, ene madho ngo vein. E dong' ni wacu Pedo besomo, an de adog awek kong'o de. Wek kong'o ci kuno kama na kuno. A dong' an ke saa ma alund aweko nya kong'o be take nya do kum franga mi kong'o asu de cweki ma pi lembe, an dong' ado bemadh para dong' chai ku sukari kilo. Le ka mi chai ra abimuro iri chai ka kane jagu gangi mi. Awi bere ya bere meni yo. Somo ma nang' iculo 10,000, saa dong' abemiyo 2,000, ibimedo dhoge 8,000. Ang'o nya? Amiyo. Ikelo iwa chai dong kudi. 8,000. Ka box do ko kongo mudi ne to kudu ikuna go ba. Nyamego an ke kiti goyo go ya shela to. Apo ido shi bige wo chwe ni ni. Ngo de ber awinji, eno dong podi na bige medo ko kongo shesu. Mbe ba. Chike do ko chike do fudi te ot. Ugen sene materi me nweng'i te ot kendo. Bo. De ber, meno da awinji. Ma ki winji pare. Janvier, février, mars, avril, mai, juin, août. Gin de kwano pe para. Abulanga ndo. Abewinji to ba. An abedo ayero para nya voulez trop gagner on perd le tout. Ka yo voulez trop gagner ou perdre le tout ne ke niyero ne nedi. Utie nya ya. Imito le, inyam le, idog inyam upong'o dhogi, dong' dhogi ang'o ga. Yeno lulo ko Kifaransa. Utimo somo en ubedo wuondo. Abulanga ndo. Kud inywara nywara Jarimba. An akazi benyi tu justement ma yula nyathin para ma nyaku. Yeno pa Pasi. Nyara ma Pasi. Aneno kara de gibebino. Gibino da. Nyara ma Irène. Eni Abulanga ndo benyutho ndo nyinge ya Pasi. Ma ki Pasi tie Jarimbi. Eyo. An, nyinge ma Pasi, nyinge ma ni Irène, nyinge meno winyo ira ro dit. Abeyero iri kumenya Abulanga ndo te kwa pi ma cen. Pasi an tem kuma iwa. Irène, ukwa Pasi eno dong' ucidhi kani, ucidhi atira i pacu kuca. Ngete dira labolo ca. Kud iketh patre wiye. Te twa tie ni pirang'o. Iyero ira nya te twa, ini ya. Te twa nya ya. Ngo, te twa na telembe nya ya. Ling', bed e kop ni neno ngo ya. Wun pero ke wedu papa ke shikwa. Dong' wun ucidhi. Uyez labolo ca. Utedi. E an abiduogo, ku sukari moko wabiduogo mezi kura ca ya. E calu en min odari tie an ki megule uneno mbe. Megule ingo nya ja cano ngo uye bara. Ibino jamulie. Jarimba, abino jamulie ngo ba. Dhaku ca ringi de, dhaku iketho wotho kwandu kusilipa matere tus. Bo. In suka ke juloko iye kumanya ya ngoke wegi. Suka juloko iye. Yero kumanya ba. Dhanu no iyeny'i ma dong'. Lembe le ber no ire ma ibed iweco ku ng'a. Ike da aci weco ku ng'ati ma rac buda wiya. Ba ucidhi ba. Eyo Jarimba. Nyara no riek riek moko. Nyano i somo kuca. Venye na maka julwong'e nyaponjo zo. Nyano kan odok wero Fransa awera, ka in de ka ecak, ilal le lilo lu. In ilere zo mi lule kudo ere somo darasa nera di. In iyero nya nyara no nya somo gardienne. Eno nyathi para m'ineno no ma julwong'o nya quatrième année des humanités. Quatrième de la humanité. De la humanité ngo, quatrième année des humanités. Quatrième année de l'humanité. Bo abo. A dong' in ing'eyo de nya ya. In zo di ilul nya ya pi lembe besomo quatrième des humanités. Nyo nya e ai ni ai kud i ma julwong'o septième, huitième. Kan ekazi première année des humanités. Kan ecidhi quatrième année des humanités. In iparo nya cinquième année des humanités mbe. Ica na dong' medong' ica somo dong' i ibu ibu nya ca wa. An aromo yero iri kama in de a wiya ma nyir di bed jucwaku ngo. Wek acwak woda ma Pedo ca kane nyanok nyathin ca bisomo ba, nyathi ma nyako no romo wondi ngo. Ayero kumanya ya. Gwokiri ku Pedo ma nyathi ko, gwokiri sana. Kida gwoko nyathi para ne ineno me fukini ira. Nyara m'ineno no. Dongo mbe iye. Oro pare ca 11. Ewok i quatrième année des humanités. Oro ma cen. Ecisomo. An ang'o m'ikwero nyathi ni osom pare mama ku padri zo. Iyero nya dongo mbe iye, oro pare utie apar 11. 11. Ega meni ing'eyo ngo nya ya ngor ma dwi pare tie adek de jutedo rom camu dhanu, jutedo ma romo dhanu. Ling' aling'a ku lembe na Abulanga ndo ku dhao. Ayero kumanya ya. Iweko min ot in mama nwela tie. Nyamego ca tie, nyamego ca kume leny' ende para adok adoka i bang'e. Iyero ke bine ya wacidh i ng'a. Sa maru ma gwe. Iyero ke bine ya wacidh i ng'a ba. Ngo. Jamusoma ci an dhaku para cidho ngo yo para. Ng'atu bino ku dhako julwong'o nya jamusoma. Julwong'o nya ng'atu bino ku dhako ma dhako ocidho oweke. Julwong'o nya ya mbolo ko. Mbolo mbolo. Eyo. Bo lembe ma rac mbe ba. Wo bene. Dong' in de icwaku nyiri a kesa no dong' imi ire conseil ma. Bo conseil ya adaro mio ire do le dit. Bo wanen ba. Voulez trop gagner on perd le tout ba. Wata yini neno ko yuwe ni. Kumeno. E Mungu, eni premier ku gweno ce so ira no kwero wiro ngui bang'a manaka acidhi somo de ira nwiri bang'a ai. Kajarimba, Pasi anwang'a yo ka goyo. Karibu ire. Itundo. Atundo. Na da peri apara ba. Edi, kiliya moko yero nya bibino bekiedo wiye, dong' somo dong' acaku shika barangu da somo tin. Isomo. Nake ce bin akied para wiya akieda. Edong'. Iwinjo mudo le ba uru she wako. Iya na papa she nyuth para, nyuth kuma musindi. Ayero iri wang'e ya. Edong' an kalizo na bepenji ba papa. Sutira pe nyota papa. Ila pino mbe, edong' para shaka kidu jinashi mutano. Ayero wek lembe no ko wuni, jal peri ma Disa de betundo. Disa, Disa, Disa nera nang'eyo ngo pori. Ebino etie jal moko ma piny igi pong' pong' moko, ka inene kawokini, kawokini ebetundo ko. Papa la ro kwera kule pa shiodere. Ni kudi wizo le ko wuru. Odi gai. Karibu Disa, ineno etundo. Pasa icheu. Achiel maleng'. Eri bini salo do kukweno. Kukweno man dhano wang' Israel. Indo ikito makani uniform. En to nyako mi somo wacho. Eno en. Nyako ni ngadi. Iya ngi ingo. Awoto wejo ko ni ng'ati moko nya desa desa. Shi ango ngo desa. Jukoro pira iri. Nyako ada ikoro. En tie boss mi tugo, ng'o mi neno ka ing'om ni pi sente. Jumuru baba do. Papa kila, ro na kweli kula ko wuro. Uru ing'eyo nya Uru, Uru tie ng'a. Uru tie dham somo de ngo. Uru tie dham ma rieko pare da ngo para ng'o nuti. An kana ineno ba. Kana mi ing'eyo ni bigera. Afuka fua kura abolo gie beng mandha. An mi neno e ka pi sente. Sente tie do, pina kwani iwinjo ngo. An de papa kana pi sina sente papa de tie ka winje ere tira isomo université ni bi bunya kwendi. Nuka sinya sente pare tie. Ka somi shi ibu kae. In ibu ba ibu ngo. Eni ba, ma aneno e ba. Waci imedo wi sente pa Uru cha. Ero ko kavera acel do sente mbedo na Sofia je. Mbedo ko kavera acel. Akethi dong nga voka kula abolo indi. Ujo kwa kwa shamu de nga voka kula abolo. Awe kwenda kwang kwang no che. Abula ng'ano? Wek ayer iri kumanya. Micwiny leri ti abanga di. Micwiny pi ang'o, omera? Eni amito nang'a gam nyamego moko ma giluongo ni Beliba. Eni ceng etu nyi jobo uriedi. Dupa toko de miyo nyawa dupa cham. Wangi ni do mer junyewa nyewa ba. Uriedi ere me choko yi. Dupa toko. Eno kidhako beci gam ieno. Mer do junyewa nyewa. Eno dhako. Wek aluk ayer iri kumanya. Abula ngaso. Nyan chakano gera, nang' utie okay. Ai. Kite ma aneno ko chan yo para, aja musoma, in ka nyara mbe, mito tie cham de gira. In itie ciri nya nyako m'ucwogo iri piny nya yo pagi be kelo iri, m'uweko in itimo ire bero, icopo ni giri. Lang' na ndero kumanya ya, widaro nyotre ko. Ake nyiri ku Kifaransa. Eno Kifaransa. Aro kumanya ya, Kifaransa no eno tia bita mi France, in imaro ngo. Dong amito ayer iri kumanya ya. Nyamego peri ni la peri. Manu para ca ya dhako ca bin joi dong kwo ma yot ba. Piny zo ma dongo dongo ka nyamego ni sam in dong woda ma pedo ca. Nyathini udongo ira baro udoko jalawobi, ka imedo ku somo udoko dong udaru ucidho. Ke woda ki nyer. Grati emu. Be nyang'u wiya kumae. Ere, wodi ne ma cha ma dhako peri wodho ba wodha cha. Ulokoro lo ni. Ii, mulokoro e. In de. Nyathine rombo ngo ku famille. Ipe ode min diel ku nyathine ngo. E ka dong min diel ku nyathine dong ineno ma min diel undu dong uwodho ira nyathine ma pa bulangano. Ngo de original nyathine. Mesa bulangano matap. Ayi ne be bedo ba i kum nyathine. Ii, meni ka ineno dho nyathine ca ku wiye ca. Dho nyathine m'uwobo. Ka dhe toke ma bor. Ka na dige rwa, ing'onyo dige bulangano. Bo. Nyathine. Bula maraga bo. Abula ng'ano? Anwa nya kuda nyodh saa 7, in de kuri nyodh saa 8. An abecidho dong' atira kani, ibang' Nima. Gerne nyeno mfuch be chaka chaka nende mito ni po. Jube ju busy, jube ju cinya yo, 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 ku lembe ne. Uno dong' podi lembe nya yo. Lembe nya yo, iyero in. Ang'o lemarac umego be nen ba. An na wesi lo je vile pe. Karibu. Nyamego. Ina dwogo ba nyamego. Ina kidoli kuda bakla, mana ni dwogo de. An adwogo ku nyiero ba nyiero tie nyamego. Nyiero ngo. Ineno best de doga kendo dong pi. An amari bidi yo baba kan abe wok. Ayubiri do much ko ma tama. An ya shi matin akwong'o kong'o ca be thuno mama ma mara el sa to ba. Kwong'o shi ya. Abi mara kwong'o. Ai ing'eyo lemu ti adwog iri ku lembe manyien. Lembe mi kwong'o gi lapenji nya nyathino cidh i somo dwogo. Ecidho dwogo, ecamo kwen ci kuno wok ci tugo kani. Nyathi mana ka ubetugo, ka etu ulokoro manego. Ulokoro mi udeni ma wodi eno. Nyingi ai sama de kudu lokoro gi. Tago so ka juyero na ulokoro ma wodi. Ai, abe winji nyamego. Nyathini ca ka ubetugo wa nyathino bedo tugi. Ne ya, an to na peri ne, isi mo ene nyo ulokore nyathi peri ko. Kuni nyathini sama kuni bino nwang'a ja. Mi yonga yonga ene baro lokore bedo nyathi peri ki jal, wodi wodi. Ing'eyo ki kadhi pas man. Ke wega ke iri lem adwogo kulo. Amari magwei nyamego. Ka nang' amari ngo nang' adwogo ngo ku lem moko ai ng'ati ko iri. Ineno gen sente. Jawoda cha. Nia ya jawoda ukujola, jola zo ugwaka. An ang'onyo, gibe gwaka nya nyathi sente moko gibe miyo ira. Jaduong' cha gwaka. Ka wagoyo sama sol wapodho pi kinda nywagi. Ka jaduong' cha dogo ting'o yara bula ngando. Anwang'o piny moko, kana adok ang'onyo ngo tie sente ketho be nya nyako to. Ena nyako leng' ba. Nye be gamu mini ren yo. Nye mini ren. Gamu ng'a? Kekoro nya gamu ng'a? Nya yo, tie be gamu Nima yo. Yesu Kristo. Iya ka, iya. Nima ma ng'ani? Nya yo, Nima ma cha ma timo tic ariwa cha. Maliki ni nono ma yo. Obiro neno cha. Ma gitugo nya giko Samuel, gi Presto cha yo. Nima. Eno, nya di be gamu ni min Irene yo. Nima ringo, na shike gam dako ma unu to ni nyindu pong swa, yori moyo, yori me kani, kani, egamu ngo. Nya yo nang'o aweki da ba. Nya nang'o aweki. Kan adok aneno dhako para cha, ka kume leny, kan ma iwotho no. Kudike cha ka miyo ke no, iweka nang'o, iweka pirang'o? Nya ya weki yo, nya kura bedi rac. Ayero dhako para cha. Nya dhako cha to senda bero dhako cha. Ubiro kuching'ade ka woni. Eka lang ubiro chuchu oko yori wi kong'o neno. An amari ma gwenya mego. Eni kan nang'o amari ngo, nang'a ayero ngo iri lembe ni ku cwinyi. Fodi be bino ku lembe. Nya yo aweki yo, ifodo nyathi para ma pedo. Wero ke wuoda, e kata afode kara afoda miyo ngo ire ponji na. Amari de, i lembe acelo na wiye de ibedo telo ji ponji fodo. A dong lembe na mira de. Ya ya, nani, ulokre? Nya ulokre de ba? Nya ulokre yo. Nya, ya le pir, do ale ashe kula pir ni do ashe. Nya yo urombo kud ang'o yo? Ya an amuna nyako ni ulokre, uromo kudi ni. Eri ere dhogi mu wo no, uromo ku dhok, uromo ku do ko lo. Nya ulokre te nyathi prévu yo. Abula ng'andu ngo. Meni ke inene, sa ma ibiro kama inwang'ere tiere ndhu pa ng'atu ma ng'eda ndha, en ukelo ma iyero no, en uyikire, dong iparo ang'o na? Ina mengo ni lege lembe ngona ngunyo nga wiya se te para do. Eno ni ma peri, ma ja peri ngore ni ningo shudi ni. Lembe acel eno ba, dong lembe ku gen sana ang'o, gen be mito ni itimo de kingo. An ke dong abi weko kata ni iwotho ku rusa ba. Dong nyong'o ku kinde be paro nya ya igamu min dyel. Nya agamu min dyel ku nyathine yo. E meni ni ma unyolo adek so so. Ang'wen to ba, in ke ing'eyo adek, an ang'eyo abusiel mange. Mange ki dingo yo kani ne. Nyame ko. Ali ine rie rie pe no, icidh ku. Mo na di goya best mo. Dhako ni nyanga. Aha, nyara ma Irene. Abe, papa. Ibe yikiri agwaka kumeno nang'o? Papa, agwakira cam bin gi jal para ma be tingo shim dorumba shi abe. Ino nang'o acaku kedo para wi jo i salon, ku indi, papa. Ibe timo ang'o? Acaku kedo wi jo, somo re dong aweko, acaku somo. Aha, nyathin ma kunye tungi twi. Mi be na ena, aka iweko do leva nyamego ma nang'a gama nyalo kubere konyere. Ake ineno dong kudi. Ikedo wi jo ne i salon pa ng'a en? Akedo i salon pa Pasia. I salon pa Pasia? In de ke ai, wake ciewo kudi kani i salon pa Pasia. Abi nwang'u Pasia, uku Pasia ni kwa ng'enyo wi upuca. Wawinjra? Lembe moko ma nyaya waketho kumaeno, soda mare ngo. Wake cidhi. Eni salon pare ni eni? Eyo. Umira, mabula ng'andu? Abe winji to ba. Eni nyara nya usomo ngo ya, eyero nya esomo ngo, dok biashara ma ke nya i pacu cidho nya i somo. Eni biashara nyathine somo ngo? Nyathine daro kazi ra ulevi de, kuno ke ulevi. Aka Pasia ma jukelo wa i bang gi Pasia ni mang'ani? En eno. Nyamego iri. Nyaku ma ceng ni, jal ne ma ceng wotho kude ca. Ma juma uri ka jiri ceng kude yo para ca. Yo peri ang'o? Ma warombo ko gi wang'ayo ca. Yo peri ca bino neca nang'o dong acel mange. Aha. Nani, Pasia? Abe. Nya i salon kendo idwogo nyara i tic cengo. Edwogo andha. Edwogo i tic. Eyo. Ai, kake nang'o nye somo de ngo. Ene penjo tic, enwang'u tic. Aha. Ai, nyara Irene, ang'eyo nya inwang'u tic andha. Dong somo ke? Somo dong aweko, papa. Iweko somo be te tuka ma aneno ngo. Dong aweko somo. Man an anwang'ra be nya atie cungo. Tie cungo. Somo dong aweko. Nyara, cungo be bedo cungo. Cungo ibedo cungo mandha. Itie cungo nineri? Anwang'ra be nya atie ku mugisa. Itie ku mugisa ma neri? Bedo somo. Mugisa ma. Ai, Yesu. Ayero kuma, abula ng'andu, ke woki. Ungo weke ro ng'ino, ke woki. Ke woki, Pasia. Igamu nyara. Maxim peri no de ko. Pasia. Abe. In, lembe tie kumae. In ki ing'olo nyara mucidho draza. Igame, ikele i salon peri. De nang'o meca de fodi bedo ngo ni dhaw ma keca. En nyara ce wuda okisam. Dong mugisa ma kawoni nyara daro nwang'o. Etie mugisa peri, kuno ke mugisa pa ng'a? Yera lembe acel kende, ci cwinya be ci both. Eni penjo kud ang'o, an anu cidh ipenje iri ni nya eno tie mugisa pa ng'a. Nyara Irene, ai wadoki, ai wadoki. Ike yer cu nya mugisa no tie pa ng'a. Ike yer cu. Ike yer cu nya mugisa. Abula mandole mi yero meka. Eyo. Uwe kuloko do. Ang'o biri? An awiro wara dong kae. Ngole bara so be cidhi. Ibe ci kunye. Irene, mugisa tie pa ng'a? Mugisa eni tie pa jal moko ma nang'u ciw gi sende. Iyero nya mugisa tie para? En yero an ma penji, atie abelu? Nyara, ayero tie kuma nya. Kudi itung ku kwa para zo de. Ike yer cu. Kan ungo athumo ithi abe bayo. Ke yer cu. Papa, mukethera mugisa tie peri ke lembe. In ibed ciero bang'a, kin iyonga acidh bang jurwadha de. Ci dhoga kadha kadha, mugisa tie peri ngo. Ai. Mugisa tie pa Dhesa. Yesu. Mugisa tie pa ng'a? Pa Dhesa. Eni Dhesa ma en tie ma nyakwara boro zie? Eni. Ya. Ayero kuma nya ba, nyara. Lem ang'o ma acopo yaro ma haide mbe. Ke inen nya wa ai nyai kudi i dwi mir abung'wen kawoni ne wawok i dwi mir avril. Ma dong nyara be bino ci daru somo adara. Kanyo ya Dhesa luko. Lem ma racu mbe nyaku ko, lema ko pe be.